ज्वजलपा। माउन्टेन टेलिभिजनया न्ह्यब्वया माउन्टेन खँल्हाबल्हासं स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना। माउन्टेन खँल्हाबल्हाया थौंया ब्वय् झीसं नेपाःया थीथी भाषा, संस्कृति नापनापं नेपाःया उद्योग व्यवसाय बारे खँल्हाबल्हा यायेगु तातुनागु जुल। उकिया लागि थौं झीसं पाहांया रूपय् अज्याःम्ह व्यक्तित्वयात निमन्त्रण यानागु जुल। गुम्ह व्यक्तित्व भाषिक क्षेत्रय् नं उतिकं हे सफल जुयादीम्ह, नापनापं औद्योगिक क्षेत्रय् व राष्ट्रिय अन्तर्राष्ट्रिय रूपं नं थःगु म्हसीका दय्का च्वना बिज्यानाच्वंम्ह दीम्ह व्यक्तित्व खः। वय्कः खः सुरेश प्रधानजु। वय्कः थौंकन्हय् South Asian Countries SME Forum या नायःया रूपय् ज्या यानाच्वनादीगु दुसा वय्कः नेपाल घरेलु तथा साना उद्योग महासंघया पुलांम्ह नायः, अथे हे थें तुं नेपाल भाषा मंकाः खलःया पुलांम्ह नायः, नापनापं वर्ल्ड नेवाः अर्गनाइजेसनया सल्लाहकारया रूपय् नं आः ज्या यानाच्वनादीम्ह व्यक्तित्व खः। थौं वय्कः नाप झीसं नेपाःयागु घरेलु उद्योग नापनापं सार्कय् थुकिया सम्बन्ध व थुकिं झीगु घरेलु उद्योगयात याइगु प्रभाव व जुयाच्वंगु ज्याझ्वः नापनापं झीगु भाषिक सांस्कृतिक बारे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। अय् जुया थौंया पाहांया रूपय् झायादीम्ह South Asian Countries SME Forum या नायः सुरेश प्रधानजुयात ज्याझ्वःसं लसकुस यानाच्वना। लसकुस दु। ज्वजलपा। ज्वजलपा। परिचय ताःहाकः जिगु बिया छि। अझ नं ताःहाकः थवय् तास, अझ नं ताःहाकः जुइ छिनु जुल। थुलिमछि परिचय, थुलिमछि ज्याझ्वलय् लगे जुइबलय् थाकु मजू ला छि? थाकु जुइ धयो अधिकार समययात सदुपयोग याना याये धयो चाहिँ थःथःगु कथं जुइ जुल। अथे धानाः नं आः गबलें व्यवसायिक क्षेत्रय् चाहिँ लगे जुया, गबलें मंकाः खलःया नायः जुइबलय् अझ नं भाषिक अभियन्ताया कथं आः नं न्ह्यानाच्वनावये दु। मूलभूत रूपं आः झीसं नेवाः जुया, नेवाः ख्यःयापिन्त छु छु क्षेत्रय् गय् गय् यानाः थःम्हं स्यू चाःबलय् चाहिँ न्ह्यब्वयेकेमाः धयो चाहिँ कथं चाहिँ जुयाच्वनागु जुल। उके मध्ये आः छिं धाःथें तुं आः गबलें आः घरेलु उद्योग महासंघया क्षेत्रय्, गबलें भाषिक अभियानया क्षेत्रय्, गबलें सार्कया क्षेत्रय्। राष्ट्रिय लेभलय् गबलें चाहिँ अन्तर्राष्ट्रिय लेभलय् चाहिँ ज्या यानाच्वनागु दु। फक्व यानाच्वनागु दु। गुलि याये फत चाहिँ आः परिणाम छिकपिन्सं स्यू। गुलि याये मानि धयो चाहिँ अझ नं याये मानि यक्व दनि। धइगु चाहिँ दजिगु जुल। आः झी थथे खँ ल्हानाच्वनाबलय् आः झी दक्वसिबय् न्हापां खँल्हाबल्हा यात नेपाल घरेलु तथा साना उद्योग महासंघ छि छम्ह पुलांम्ह नायः जुल। हानं झीगु समुदाय धकाः धयो व्यवसायलय् हे चाहिँ हजुर। अतिकं व्यस्तपिं। अप्वः यानाः व्यवसाय यानाच्वंपिं व्यक्तित्वपिं जुल धकाः धाल धाःसा थ्व नेपाल घरेलु तथा साना उद्योग महासंघया ज्याझ्वः छु खः, छु याइगु खः, थुके बारे भतिचा संक्षिप्त जानकारी बियाबिउ। अब साधारणतया धायेबलय् नेपाल घरेलु तथा साना उद्योग महासंघ धयो लघु घरेलु तथा साना उद्योग महासंघ चाहिँ छाता संगठन अथवा अम्ब्रेला अर्गनाइजेसन धाइ मला। धयो चाहिँ लघु उद्यम धयो चाहिँ 20 लाख तक यो अधिकृत पुँजी दु व 50 लाख तक यो टर्नओभर दुगुत चाहिँ अत्ताइ। घरेलु उद्योग धयो झीयो पौराणिक कथं चाहिँ वइच्वंपति व्यवसायत गय्कि तानयु ज्या जुल, हस्तकलायु ज्या जुल, एपे एपे चाहिँ उके लाइ, उके अधिकृत पुँजी धयो दइ मखु। अथे यस्तो व धुंका चाहिँ साना उद्योग धयो चाहिँ, व बाहेक यो चाहिँ, घरेलु उद्योग धयो चाहिँ अनुसूची 2 लय्, औद्योगिक व्यवसाय ऐनयु अनुसूची 2 लय् चाहिँ 15 क्याटेगोरी, 16 क्याटेगोरी, उके विस्तृत यायेबलय् चाहिँ 35-36 क्याटेगोरी वइ। अज्याःपिन्त धाइ जुल। अले लिपा चाहिँ थ्व साना उद्योग धयो चाहिँ 15 करोड तकयु अधिकृत पुँजी दु त धाइ। खला जिं थौंकन्हय् न्यनागु दु, बागमती प्रदेशय् चाहिँ औद्योगिक व्यवसाय ऐन हानं पुनरावलोकन यायेगु धया न्यना, उके छु व्यवस्था जुल जिं ठ्याक्क मसिल। मेगु धयो चाहिँ 15 करोडं चाहिँ 25 करोड तकयात चाहिँ संघीय ऐनं चाहिँ छु धाइ धाइ नि, मझौला उद्योग धाइ। अले वइसां अप्वः 25 करोडं अप्वःयात चाहिँ ठुला उद्योग धाइ। थुकथं चाहिँ उद्यम व्यवसायलय् व्यापार व व्यवसाय धयो चाहिँ गुकथं फरक धायेबलय् चाहिँ व्यापार धयो चाहिँ छिके सामान काल जिं मिल, जिके सामान काल छिं मिल, व व्यापार जुल, उके छुं नं याये म्वाःल। व्यवसाय धयो चाहिँ छुं कथं नं सेवा अथवा वस्तुलय् चाहिँ छुं कथं रूप परिवर्तन जुल कि व्यवसाय जुइ। जिं छिके कापः न्याना हल, जिं कोट सिया अथवा कमिज सिया, पाइन्ट सिया, व चाहिँ व्यवसाय जुल। छिके कापः न्याना कया हे जिं कापः तुं मिल्ला, सो व्यापार जुल, उकथं जुया वनी। धायेबलय् चाहिँ थ्वं साना चाहिँ उद्यमीतय्गु चाहिँ हक अधिकारया संरक्षणया लागि। हजुर। चाहिँ थ्व स्थापित धकाः आकलन। हजुर। तयाच्वंगु इलय् थौंकन्हय् देय्या अवस्था स्वल धकाः धाल धाःसा नेतृत्व सही वर्ग मजूगुलिं धायेगु ला, या देय्या अवस्था थौंकन्हय् न्हिथं हे चाहिँ स्यना वनाच्वंगु अवस्था दु। अर्थतन्त्र तसकं हे गञ्जागोल जुया वनाच्वंगु ई जुल। नाप नापं थुकिं यानाः देय् अर्थतन्त्र चाहिँ गुलि गञ्जागोल नाप नापं थ्व साना उद्योगत नं थौंकन्हय् धमाधम क्रमशः चाहिँ विस्थापित जुया वनीगु अवस्था वयाच्वंगु ई जुयाच्वन। धायेबलय् थ्व महासंघपाखें थथे विस्थापित जुया वंगु घरेलु उद्योगतय्त अथवा संकटग्रस्त जुयाच्वंगु उद्योगतय्त चाहिँ म्वाकेगु लागि, अर्थतन्त्रत बचय् यायेगु लागि छुं पहल जुयाच्वंगु दु? झीगु थ्व नेपाःया चाहिँ पुलांनिसें हिसाब स्वयेबलय् चाहिँ 7 सालय् प्रजातन्त्र वये धुंकाः झीगु लगभग 17 साल, 19 सालपाखे चाहिँ आवधिक योजना वल। अबलय् निसें झीसं स्थानीय उद्योग अथवा देशय् च्वंगु उद्यम व्यवसायत चाहिँ प्रवर्धन यायेगु कोसिस झीसं गबलें मयाना। उके चाहिँ नेतृत्व वर्गं स्वये मफु हे खः धयाः धाः जिं आः तक नं। छुं मखुसां आः थौं 15औं, 16औं योजना वये धुंकाः आः तक नं झीसं फुक्कसिनं स्वयेबलय् चाहिँ देशय् च्वंगु उद्यम व्यवसायत प्रवर्धन यायेगु पोलिसी हे गनं वयाच्वंगु मरु। खतुं मेगु पक्षय् स्वयेबलय् चाहिँ जनतायात गाँस बास कपासया चाहिँ ग्यारेन्टी बीगु कथं चाहिँ छुं सुविधा बीगु धयाः ला जुल। तर गय्कि संसारया फुक्क देशया नं औद्योगिक क्रान्ति धइगु चाहिँ टेक्स्टाइल जुल। कापः कारखाना जुल। तर नेपालय् चाहिँ दक्व न्हापां धराशायी जूगु फ्याक्ट्री हे, व्यवसाय अथवा उद्योग हे टेक्स्टाइल जुल। अथे धाःबलय् मेमेगु पक्षय् स्वयेबलय् विदेशय् स्वयेबलय् धायेगु खःसा आः नं व पुरांपति व टेक्स्टाइल फ्याक्ट्रीतय्त चाहिँ छु छु यानाः ज्यू म्वाकातय् चाहिँ सरकारं स्वयाच्वंगु दु, झीसं उलि स्वये फयाच्वंगु मरु। सरकारं नं मस्वयाच्वंगु ला मखु, अथे खःसां नं वयात प्रायोरिटी बियाः स्वये फयाच्वंगु मरु। छाय्धाःसा नि थौंकन्हय् यो झीगु नेपाल राज्यया बजेट स्वयेबलय् चाहिँ झन्डै झन्डै 17 खरबया बजेट दु। आ उके केन्द्रीय लेभलय् स्वयेबलय् चाहिँ प्रादेशिक लेभलय् जितः उलि ठ्याक्क जानकारी जिके कम जुल, छाय्धाःसा नि परिवर्तन जुयाच्वंगु दु। संघीय लेभलया उद्योग वाणिज्य तथा आपूर्ति मन्त्रालयया बजेट चाहिँ जिं स्वयेबलय् 9.5 अरब, 10 अरबं अप्वः मरु। व धइगु चाहिँ 1 पर्सेन्ट सिबें नं कम बजेट जक दु। हजुर। नेपालया निर्यात स्वयेगु खःसा झन्डै झन्डै 2 खरब थ्यन, 200 अरब थ्यन मला। 200 अरबया निर्यातत प्रवर्धन यायेमाःपति सम्बन्धित मन्त्रालय, उद्योग वाणिज्य तथा आपूर्ति मन्त्रालयया बजेट चाहिँ 10 अरब हे मरु धायेबलय् आः छिं बिचाः यानादिसँ मला। अब खतुं 10 अरब हे बजेट उके प्वंकूसां मेगु छुं बजेट जुइ ला खः ला मस्यू। 10 अरब बजेट दु, उके अप्वः जुयाः चाहिँ 15-20 पर्सेन्ट चाहिँ खर्च चाहिँ प्रवर्धनात्मक खर्च याःगु खः। व धइगु चाहिँ जिं स्वयेबलय् 1.5 अरब हे मरु, उके नं छु छु यायेमानि, गय् गय् यायेमानि धइगु चाहिँ दु। खासै जुयाच्वंगु चाहिँ खने मरुगुलिं चाहिँ नेपाल सरकारं यायेगु कुतः यानाच्वंसां नं याये फयाच्वंगु मरु। उके मध्यय् नं आ नेपाल सरकारया नं समस्या जिं खनाच्वनागु चाहिँ साधारण खर्च बढे जुयावन। 25 अरब धइथें, 25 खरब धइथें ला, 25 प्रतिशत धइथें ला व ऋण व ब्याज पुलेगु हे खर्च जुयाच्वंगु दु। झन्डै झन्डै 300 अरब धइथें खर्च जुयाच्वंगु दु। उके यानाः नं ज्या याये मफयाच्वंगु जुइ फु। तर उद्योग वाणिज्य तथा आपूर्ति मन्त्रालयया बजेट गबलय् तक अप्वइ मखु, थ्यंमथ्यं 10 पर्सेन्टया हाराहारी चाहिँ वये फइ मखु, तब तक उद्योग व्यवसाय चाहिँ प्रवर्धन यायेत सरकारं याये धयाः नं कोसिस यानाः नं जुइ मखु। आ गुलि जुयाच्वन, निजी क्षेत्रं जुयाच्वन। निजी क्षेत्रं फुक्क जक यानाच्वन। कर पुलेगु नं निजी क्षेत्रं, प्रवर्धन यायेगु नं निजी क्षेत्रं, अले फुक्क यानाः नं नाफाखोर व कालाबजारीया चाहिँ बिल्ला चाहिँ हानं उद्यम व्यवसाययात जुयाच्वन। हजुर, हजुर। व धइगु मतलब चाहिँ थ्व न्यायोचित मखु धयाः चाहिँ जिमिसं धयाच्वनागु दु। थ्व थुकियात यायेगु कोसिस जुयाच्वंसां नं नेपाल सरकारया सम्बन्धित निकायं नं याये फयाच्वंगु मरु। आः थौंकन्हय् हानं तीन तहया सरकार वये धुंकाः चाहिँ स्थानीय निकायलय् ला झन आ उद्यम व्यवसाय धाल कि आ न्ह्यागुसां व्यवसाय कर कायेगु, व्यवसाय याःपिन्सं कर पुलेमाल धइगु चाहिँ अज्याःगु सोच चाहिँ वयाच्वंगु दु। उइत चाहिँ अज्याःगु सोच परिवर्तन यानावनेमाः धइगु चाहिँ जिमिसं थुइकाच्वनागु दु। छाय्धाःसा नि आ 20 पर्सेन्ट अप्वः नाफा नल कि चाहिँ नाफाखोर जुल। 20 पर्सेन्ट नाफा नयाः चाहिँ गन गन नि, सुइत सुइत नि, छु छु नि यायेगु धइगु चाहिँ व गनं हे मरु। छाय्धाःसा नि सरसम्पत्ति रिस्क कयाः नं याये, 20 पर्सेन्ट नाफा दुलिं नं बचय् जुइ धइगु चाहिँ गुलि जुइ। आ फुक्कं खर्च यायेबलय् चाहिँ मगाः धइगु चाहिँ खँ खः। गय्कि विदेशय् वनेगु धायेबलय् चाहिँ वालमार्टं 1 डलरं मीगु सामान चाहिँ झीथाय् थ्यंवया देशय् दय्की खः। व चाहिँ 20 सेन्टं निसें 25 सेन्टं अप्वः ध्यबा पुली मखु। व नाफा धइगु चाहिँ छुं मखुसां नं जिमिगु अध्ययनं छु धयाच्वन, 200 पर्सेन्टं निसें 300 पर्सेन्ट तक इमिसं नाफा तइ, अले जक इमिसं ज्या याइ। तर झीथाय् चाहिँ वया प्रावधान हे मरु, व मयासें चाहिँ कन्हय् सर्भाइभ जुइत थाकु धइगु चाहिँ जिमिसं खनाच्वनागु दु। छिं मेगु धयादिल चाहिँ परिवेशिक रूपं नेतृत्व, नेपाल सरकारया नेतृत्व यानाच्वंपिन्सं चाहिँ उद्यम व्यवसाय गय् यानाः चले जुइ धइगु मसिल छगू खँ। मेगु धइगु चाहिँ आ उद्यम व्यवसाय यानाच्वंपिन्त गय् याःसा जुइ धायेबलय् छुं छगू चाहिँ सुविधा बिल धाःसा बजारय् नं अथे वइ, आ फलाना मन्त्री नाप मिले जुइ अथे यात, व यात धइगु चाहिँ। उद्यम व्यवसायत प्रवर्धन मयाकं थ्व देश गुलि याउँक चले जुइमाः खः, चले जुइमाः। कन्हय् छिगु जिगु आम्दानी, जिके आम्दानी दु, छिके आम्दानी मदु धाःसा छिं जितः ला गुगुं न गुगुं कथं नं मेगु दृष्टिं ला स्वयेगु हे स्वाभाविक हे जुल। अझ चाहिँ उद्यम व्यवसायत जिम्मेवारीपूर्वक ज्या यायेगु चाहिँ वातावरण बीमाल। धायेबलय् चाहिँ नेपाल सरकारया पाखें छिं नकतिनि धयादी थें नेपाल सरकारं कर कायेत चाहिँ न्ह्यःने न्ह्यःने ब्वयावइ जुल। तर करया अनुसार सुविधा त छुं बियाच्वंगु खने नं मरु जुल। र ब्यू नं मब्यू धकाः धायेमाःगु जुल धाल धाःसा नाप नापं चाहिँ नकतिनि छिं धाःगु खँय् छता खँ छु उठे जुल धाःबलय् चाहिँ नेपाल सरकार, वर्तमान सरकार धायेमाल, छु ले सा नेपाःया अर्थतन्त्रयात ध्वस्त यानाः परतन्त्रया सोचपाखे वनाच्वंगु खने दु कि छु ले? थ्व नकतिनि छिगु खँ स्वयेबलय्, छाय् धाःबलय् चाहिँ गुगु क्षेत्रयात चाहिँ बीमाः बजेटय् चाहिँ अभाव जुयाच्वंगु खने दु धाःबलय् चाहिँ धायेबलय् व ला जानबुझ कथं याःगु खने दु नि। धायेबलय् थ्व छु सरकारी नियत चाहिँ सम्पूर्ण देशया कलकारखाना, उद्योग धन्दा व्यवसाय फुक्कया चाहिँ चौपट यानाः परतन्त्रय् वनेगु चाहिँ पाखे देय् वनाच्वंगु खने दु कि गय् दु? धायेबलय् चाहिँ अब परतन्त्रय् वनेमाः धइगु चाहिँ मखु, झीसं बिचाः यानाच्वनागु चाहिँ, निजी क्षेत्रं नं बिचाः यायेमाःगु छगू खँ, सरकारी पक्षं नं बिचाः यायेमाःगु छु धाःसा नि, झीके मास लेभलय् इन्डियाया थें, भारतया थें, चाइनाया थें, अमेरिकाया थें, मेमे देशया थें चाहिँ मास प्रोडक्सन झीथाय् सम्भव मरु। अब धइगु चाहिँ आ, गय् कि कापःया धायेगु खःसा झीथाय् म्याक्सिमम 10% उत्पादन जुइ, मेगु फुक्कं ला विदेशं वइच्वंगु दु। आ, इमिगु क्यापासिटी आ दुगु पति क्यापासिटी बढे यानाः टेक्सटाइल उद्योगत हानं प्रवर्धन याःसा 25-30% तक झीसं याये फइ। तर मेगु ला वये मानि। तर नं वइत गय् यानाः सस्टेन यायेगु धइगु चाहिँ खँ, दुगु उद्यमय् न्हापां सस्टेन यायेमाल। मेगु चाहिँ लगानी कयाः चाहिँ यायेमाल। मेमेगु धइगु ला झीके ला तराईं चाहिँ हिमाल थ्यंक जूगु विभिन्न जियोग्राफिकल, भौगोलिक भिन्नता दु नि। उकिं चाहिँ ठ्याक्क जिके नेवाः भाषां, खय् भाषां धायेमाःगु ला निच प्रोडक्ट, व निच प्रोडक्ट धाइ, मतलब विशेष झीथाय् जक दइगु, गय् कि यार्सागुम्बा। यार्सागुम्बा मेथाय् मरु। हजुर, हजुर। अले लोक्ता भ्वंया चाहिँ मेथाय् यक्व मरु, झीथाय् यक्व दु। उइत चाहिँ भ्यालु क्रिएट यानाः चाहिँ यायेमाल। आ, व झीसं मेगु भ्वं, फोटोकपी पेपर व नेपाली भ्वं चाहिँ बराबरया कथं चाहिँ रेट स्वले मिले जुइ मखु। खः, खः। अज्याःगु कथं चाहिँ निच प्रोडक्ट त निच मार्केट अथवा विशिष्ट वस्तु अथवा सेवायात विशिष्ट बजारय् वनाः चाहिँ मी सय्‌केमाल। उके मध्यय् नं, आ, झीसं स्थानीय स्रोत साधनय् आधारित ज्या याना वनेफत धाःसा यक्व झीगु चाहिँ अपर्च्युनिटी त दनि। दइ धइगु चाहिँ आशा। दनि, अझ नं दनि, मरु पति मखु। छाय्‌धाःसा नि झीके ला समुद्रया 60 मिटर च्वय्‌नं चाहिँ 8848 मिटर तकया डाइभर्सिफिकेसन दु। उके यानाः चाहिँ यक्व झीके दु। झीसं याये चाहे जुल धाःसा यक्व दु। तर सरकारं चाहिँ कम से कम नं अवेयर जुयाः चाहिँ नेपाःया 25 वटा वस्तु, 50 वटा वस्तु, 100 वटा वस्तु चाहिँ फोकस यानाः थुइत चाहिँ निर्यात प्रवर्धन याये धाःसा उके चाहिँ अःपुइ थें च्वं। व चाहिँ स्थानीय स्रोत साधनया आधारय् जुइमाल। अब नकतिनि झीसं छता खँ ल्हानाच्वनागु इलय् सरकारं मसल धकाः धाल धाःसा थौंकन्हय् चाहिँ अप्वः यानाः निजी क्षेत्रं हे चाहिँ अर्थतन्त्र धानाच्वन धकाः गु खँ पिहां वयाच्वंगु इलय्, आ, थ्व समस्या जुयाच्वंगु इलय् आ छि छम्ह South Asian Countries SMEA Forum-या नायः नं जुल। धायेबलय् सार्क राष्ट्रलिसे छगू चाहिँ टिमय् चाहिँ, हजुर, थ्व घरेलु तथा साना उद्योगया समन्वय् ज्या यानाच्वंगु, हजुर, जुल धकाः धाल धाःसा नेपाःया उत्पादनयात अथवा नेपाःया चाहिँ घरेलु उद्योगयात चाहिँ विकास यायेगु लागि र झीगु झीसं थन उत्पादित जू सामान विदेशय् निर्यात यायेगु लागि, मियु लागि थ्व फोरमपाखें गज्याःगु ज्याझ्वः जुयाच्वन, थ्व फोरमं छु याइगु खः, थुकिया बारे भतिचा जानकारी। थौंकन्हय् चाहिँ संसारया ट्रेन्ड चाहिँ गय् जुयाच्वन धाःसा नि, अब भ्यालु चेनया, बियोन्ड द बाउन्डरी, सिमाना पिने नं भ्यालु चेनया खँ दु। गय् कि आ, थौंकन्हय् साउथ कोरिया यक्व प्र्याक्टिस यानाच्वंगु दु। कमीज छपा दय्केमाल धाःसा कलर जक छथाय् चाइनाय् दय्केगु अथवा गन दय्केगु, लंचा जक गन दय्केगु, पाटा जक गन दय्केगु, अज्याःगु यानाः चाहिँ व म्यासिभ प्रोडक्सन अथे वनाच्वंगु दु। अज्याःगु लेभलय् झीसं ज्या याये फइ ला मफइ ला मस्यू। तर झीके दु स्रोत साधनया लागि चाहिँ थ्व साउथ एसियन कन्ट्रिजया दुने भारत, नेपाल, बांग्लादेश, अले भुटान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, माल्दिभ्स, श्रीलंका थुपिं च्यागू देशय् चाहिँ अज्याःगु यक्व पोसिबिलिटिज दु। गय् कि आ, एग्रिकल्चर प्रोडक्ट दु, कृषि उपज दु। अब भारत ला अझ आ, थौंकन्हय् संसारया चौथो, पाँचौ इकोनोमी वये धुंकल। चीन चाहिँ दोस्रो वये धुंकल। इपिं निम्हय्सिगु लागि जक झीसं व जिं न्हाचः धयाथें विशेष प्रकारया वस्तु इमित जक मिसां गाः। झी व चीन व भारतं पिने हे वने म्वाः। अन 140 करोड जनसंख्या दु, अन 140 करोड जनसंख्या दु। झी 3 करोड वाला त। निम्हय्सित जक ज्वनाः निम्हय्सित जक ज्वंसां नं गाः, मगाःगु पति मखु। अज्याःगु चाहिँ झीसं अब एकदम हे चीहाकःगु इलय् यक्व फाइदा खोजे यायेगु पति मखु त, ताःहाकःगु इलय् लङ रन इफेक्टया कथं स्वयेगु खःसा, जडीबुटी खँ ल्हायेगु खःसा झीसं जडीबुटी बोरा बोरा वनी, झीसं बोतल बोतलय् न्यायेगु जुयाच्वन मला। खः, खः, खः। अथे मयासें चाहिँ व बोराय् छ्वयेगु सट्टा झीसं अब जर्किनय् छ्वयेगु, अले लिपा लिपा बोतलय् वये जूसा उके नं यक्व इकोनोमी बढे जुइ। अथे तुं जंगलय् आधारित वस्तु त यक्व दु झीके। जंगलया खँ स्वयेगु खःसा झीसं अब झीथाय् च्वंगु जंगलय् चाहिँ सिं अन ध्वगिनाः वनाच्वंगु खनी। तर झीत आ थौं सुनानं छेँ दन धाःसा सिं न्यायेत कि इन्डोनेसिया माल, कि इन्डिया माल, कि मलेसिया माल, विदेशं वइच्वंगु पति जक स्वये माल। झी हे सिं चाहिँ थ्यंमथ्यं 50 वर्ष दयेधुंकल झीसं आधिकारिक रूपं चाहिँ जंगलय् च्वंगु सिमा पाला चाहिँ सिं उपभोग मयाःगु। 1975 अन चाहिँ आः तक भित्रय् चाहिँ झीसं व उपयोग यानाच्वंगु हे मरु। व रिसोर्स चाहिँ उपयोग याये फयेमाल धइगु चाहिँ। धाःबलय् चाहिँ झी थ्व गुलिं ला जक फुक्क विदेशं वयाच्वंगु जुल। अप्वः यानाः थौंकन्हय् नेपाली सिं धाल कि चाहिँ 8000, 9000 दइ, इन्डियां वल कि 7000, 8000 दइ, मलेसियां नं वल कि 6000, 7000 दइ। अब दँ स्वयेबलय् चाहिँ अब व विदेशं वया। व कारण धइगु चाहिँ छगू ला हो, इमिसं चाहिँ व याकनं पाके जुइपति सिमा तल मला, उइत गय् यानाः यायेमाः, हाइब्रिड यो, उकथं यात जुइमाः जिं स्वयेबलय्। अले इमिसं चाहिँ हरेक 10 वर्ष, 15 वर्ष चाहिँ व सिमा पाला, मेगु सिमा पी, अले व एक्सपोर्ट याये जुल। झी ला खाँचा दय्केत मेगु जुल, खाँचा उत्पादन याये झी जुल। थ्व खाँचा उत्पादन याये थें, मेमेगु उत्पादन याये थें, कृषि उपज उत्पादन याये थें तुं खः। अथे हे तुं अब हर्बल यो नं खँ धायेगु खःसा, जडीबुटी यो खँ झीसं खेती यानाच्वंगु गनं नं मरु। आ नेचुरल प्रोसेसं गुलि वल, उलि जक याना। उइत नं खेती या व्यवसाय यात धाःसा, मेगु पक्ष धइगु चाहिँ गलैँचाया ऊन झीसं न्युजिल्यान्डं झन्डै झन्डै 70-80 पर्सेन्ट ला अनं आयात यानातःगु दु थें च्वं जिं स्वयेबलय्। उके सट्टा झीसं फैचा पालन याःसा, भेडा पालन याःसा, उके चाहिँ छुं सपोर्ट याये फइ। अज्याःगु झीसं ब्याकवर्ड लिङ्केज धाइ थें त, झीत माःगु सामान झीसं तयार याये धइगु चाहिँ व स्वया मच्वना। अय्‌जुयाः चाहिँ मेमेगु नं, मूल खँ चाहिँ जडीबुटी त झीसं खेती याना वनेमाल। कृषि उपजय् नं झीगु यक्व पोटेन्सियल दु। उके नं बांलाक ज्या यायेमाल। उके लागि चाहिँ व छगू चाहिँ व चेन इफेक्ट चाहिँ दय्केमाल। उके लागि फुक्कसियां नं सरकारं चाहिँ निजी क्षेत्र थ्यंकं, कृषक थ्यंकं चाहिँ ज्या याना वनेमाल। व यात आ थौंकन्हय् समस्या वइच्वं, छिकपिन्त जानकारी दुगु हे जुइ। न्यूनतम ज्यालादार यो, ज्याला यो खँय् वयेबलय् अब नेपाल सरकार व श्रम मन्त्रालय अथवा निजी क्षेत्र ट्राइपार्टाइट एग्रिमेन्ट कथं चाहिँ उखुन्हु तिनि जितः लुमंगु कथं 16,500 न्यूनतम ज्यालादार जुल। आः ला बढे जुइधुंकल। न्हापा 15,000, थुसी बढे जूगु कथं चाहिँ 16,500 थें च्वं। आ थ्व मेमेथाय् नं गन गन लागू जूगु दु जुइ मस्यू। अब बांबांलाःगु अरब अरब यो ज्या याइपिसं ला व थें याये फइ जुइ। तर अब 20 लाखं ज्या याइपिं, 15 लाखं ज्या याइपिं, 10 लाखं ज्या याइपिं, 50 लाखं ज्या याइपिसं त न्यूनतम ज्याला थें याये फयाच्वंगु मरु। अब उके समस्या छु धाःसा नि, सामाजिक सुरक्षा कोषय् वनेमाः धइगु नं दु, व बी फयाच्वंगु मरु, उके नं वने मफयाच्वंगु दु। सायद थ्व सञ्चार क्षेत्रय् नं अज्याःगु समस्या दु जुइफु, छिकपिसं सी फु, जिं स्यू नं फु। अज्याःगु समस्यायात चाहिँ कम से कम नं जि, अब 16,500 जूसां जि ज्या यायेत चाहिँ 10,000 नं ज्या यायेत तयार। जितः ज्या जक ब्यु धयाः धाःबलय् व ज्या याइम्हय्सित नं ज्या बी मफुत। ज्या याइ मखु धाइम्हय्सित ला मेगु खँ ला। अले हानं थ्व ट्रेड युनियन व उद्यम व्यवसाययात फरक गय् धाःसा नि, उद्यम व्यवसाय दःसा जक श्रमिकत दयाच्वनी जुल। उद्यम व्यवसाय धराशायी जुल कि थ्व श्रमिकत नं पिहां वनेमाः जुल, अले वैदेशिक रोजगार हे वनेमाः जुल। वैदेशिक रोजगार वने धुंकल 200 वर्ष अप्वः जुइधुंकल जिं खनाच्वनागु चाहिँ, ब्रिटिश गोर्खा लाहुरे जूवनीगु जमानांनिसें वंगु खः मला। व छगू चाहिँ ट्रेन्ड खः। उइत चाहिँ आ झीसं याये मफयाच्वं, थौंकन्हय् इजरायलया खँ वइच्वं, इजरायल वना वःपिन्सं थन कृषि व्यवसायलय् बांलाक यानाच्वंपिं दु। इजरायलीतय्सं चाहिँ कृषिया एकदम बांलाःगु प्रविधि हःगु दु। अथे याना वये फःसा चाहिँ ज्यू। तर अब पलायन याये ज्यू कथं जुल कि चाहिँ थाकु ला। अब म्हिगः चाहिँ युक्रेनया युद्ध चाहिँ झीत समस्या वल, आ थ्व हमासया गुलि वनी खः मस्यू झीसं। थुकिं हानं मेगु इफेक्ट वइतिनि जिं स्वयेबलय्। थुकिया न्ह्यः इफेक्ट धइगु चाहिँ भुखाय् ब्वल, भुखाय् ब्वयाः झीत असर जुल। व धुंकाः चाहिँ कोरोना नाकाबन्दी जुल, भुखाय् ब्वये धुने साथ कि नाकाबन्दी, अघोषित नाकाबन्दी जुल, उकिं वल, अले कोरोना वल। थ्व स्वंगू प्यंगू इफेक्ट वये धुंकाः चाहिँ अब युक्रेनया वल, आ हानं थ्व इजरायलया समस्या याना तःधंगु हे समस्या फयेमालीनि, तर झीसं स्थानीय स्रोत साधन उपयोग याये धाःसा अझ नं झी चाहिँ सस्टेन जुइत अःपुइतिनि। व आशां चाहिँ जिपिं ब्वाँय् जुयाच्वनाच्वंगु धायेमाल का। धायेबलय् चाहिँ थ्व झीसं थुलिमछि खँ ल्हानाच्वनागु इलय्, जस्तै थ्व जिं न्हाचः नं छितः धया कि थ्व छगू चाहिँ थ्व फोरमं चाहिँ गु मेन रूपं चाहिँ कालबिल याइबलय् अथवा चाहिँ थ्व हस्तकला चाहिँ साना घरेलु उद्योग तयेगु ज्याझ्वलय् गज्याःगु किसिमं चाहिँ पार्ट जसो भूमिका म्हिताच्वनी धकाः मतलब चाहिँ या जस्तै झी नेपाःया उत्पादन या चाहिँ भारतया उत्पादन चाहिँ धायेत निगू जक देशत जूसां नं चाहिँ झीगु दे चाहिँ काफी गाः। बाकी देलय् नं चाहिँ थज्याःगु समन्वय, चाहिँ फोरमं चाहिँ थ्व समन्वय यायेबलय् गज्याःगु भूमिका म्हिती। उइत चाहिँ अंग्रेजी भाषां ट्रेड फेसिलिटेसन धाइ मला। ट्रेड फेसिलिटेसन धइगु चाहिँ मेगु देशं झीथाय् वयेत चाहिँ गय् याना फेसिलिटेट याना बांलाक सस्टेनेबल बिजनेस दयेमाल, झीथासं नं अले वनेबलय् चाहिँ गय् याना यायेमाल धइगु। उकी मध्ये प्यंगू न्यागू प्रडक्ट हे जिमिसं कोभिड न्ह्यः चाहिँ अध्ययन यानागु। झीगु थन च्वंगु जुसया प्रडक्टया लागि हे झीके यक्व दु। व याये फु, तर झीथासं फुक्कं जुइ मखु कि, झीसं इन्डिया वने माले फु, बांलादेशय् वने माले फु। तर बांलादेशय् नं छुं छुं सामान टेक्सटाइलया, गार्मेन्टया जुइ फु, इन्डिया नं वये फु। अज्याःगु फुक्कं ज्या चाहिँ याना वने फु दु, यक्व दु। व धायेबलय् झीत इलं मगाये फु। व उइत ट्रेड फेसिलिटेसन याये धइगु, गय् कि चाइना चाहिँ 300 वटा प्रडक्टत चाहिँ ड्युटी फ्री दयेत दु। व झीत ज्यालगे मजूगु का। इन्डिया नं अथें तुं साफ्टा, थ्व साउथ एसियन कन्ट्री चाहिँ साफ्टा एग्रिमेन्ट धइगु दु, उकी नेगेटिभ लिस्टय् चाहिँ धमाधम घटायेगु चाहिँ ज्या जुयाच्वंगु दु, मजूगु पति मखु। अथे खःसां नं भारतया जःखःया देशया अर्थतन्त्र बढे यायेगु चाहिँ सोच चाहिँ कम जूगु खनाच्वनागु दु जिमिसं। तःरिकःम्ह दाजुयात नि, भारतयात मला। अय्जुलिं चाहिँ इमिसं यात धाःसा चाहिँ थ्व ठ्याक्कै साउथ एसियन कन्ट्रिजत चाहिँ, थ्व सार्क एरियाया चाहिँ इकोनोमी ठ्याक्कै बुस्ट जुइ। वं जक नये, वं जक स्वयेगु यानाच्वन कि चाहिँ थाकुया वनीगु सम्भावना यक्व दु। कारण छाय् धाःसा नि उइके नं रिसोर्स कम जुयावनी, मेवला थन नाप नापं च्वंगु देशय् जक दइ। अथे याबलय् चाहिँ कि त झीत पंगु याना व ब्वाँय् वनी धयाः धायेमाल। कि मखुसा नाप नापं वनी धयाः। नाप नापं वंसा उइत नं फाइदा, झीत नं फाइदा दयेगु कथं चाहिँ झीसं फोरमय् नं थ्व हे खँत, थ्व हे यंकाच्वनागु दु। तर नं आः चाहिँ गुलिं गुलिं खँय् चाहिँ कम्प्रोमाइज जुयावयाच्वंगु दु, गुलिं गुलिं चाहिँ थाकु नि। गय् कि आः थौंकन्हय् नं झीया पालु इमित माल धाःसा चाहिँ मिखा तिसिनाः घ्वार घ्वार वनी। अब इमित माल धाःसा उइथाय्‌या कृषकया पालु मी मफुत कि वं ढ्याक्क बन्द यानाः भन्सारय् निन्हु दिकल कि ला पालु स्यन। अज्याःगु कथं चाहिँ अब ह्याङ्की प्याङ्की थें चाहिँ ज्या जुयाच्वंगु दु। तर नं अय्सां झीसं याये फुगु चाहिँ, झीगु नं कमजोरी छु धाःसा नि, पालु लिनाः चाहिँ सरासर ट्रकय् तयाः मिया छ्वये जक मखुत। उइत चाहिँ पालु अथें लिनाः जक तल कि चाहिँ हो, उकिया लाइफ धइगु चाहिँ 1 हप्ता, 10 दिन जुइ। मखु, उइत प्रोसेस यानाः तल कि ला 6 महिना, 1 वर्ष तये जिल। अज्याःगु कथं नं झीसं बिचाः याना वनेमाः थें च्वं का। पक्का नं खः। छिलिसे ताःहाकः चाहिँ खँ ल्हायेगु इच्छा दु। छगू छगू प्रश्नया चाहिँ एकदम गहकिलो गहकिलो चाहिँ लिसःत वयाच्वंगु जुयाः विषय नं झीसं तर महत्त्वपूर्ण सीके माःगु पति, थुइके माःगु पति खँय् हे झी छलफल जुयाच्वंगु जुल। जिं न्हाचः खँल्हाबल्हाया झ्वलय् झी भाषा सम्बन्धी नं भतिचा खँ ल्हाये धकाः धइगु अथवा विषयवस्तु लिपय् ब्वये वनेमालीगु अवस्था खने दयेकः वल। अय्जुयाः अन्तय् छितः थुगु चाहिँ नेपाःया रुग्ण अवस्थाय् लानाच्वंगु उद्योगत अथवा चाहिँ थौंकन्हय् चाहिँ अप्वः यानाः विदेश पलायन जुइमाःगु बाध्यता छाय् धाःबलय् नेपालय् रोजगारी अवस्था मन्त, उद्योगत मर्यावन, कलकारखाना मर्यावन। गुके कारणं थौं न्हिथं हे चाहिँ सयौं युवात चाहिँ झी एयरपोर्टय् दर्दनाकगु दृश्य स्वयेगु बाध्यता जुयाच्वन धाःसा, नकतिनि न्हाचः छिं धयादी थें तुं इजरायलय् झी नेपालीत सी मालावन। अझ चाहिँ ल्हातुति मदय्‌काः अपांग दयनीय अवस्था स्वयाच्वनेमाल धाःबलय् बाकस बाकस चाहिँ टाइम टाइमय् चाहिँ ल्याहां वयाच्वनेमाःगु। तर दर्दनाक अवस्थायात चाहिँ मुक्त यायेगु लागि नेपाःयात चाहिँ हानं न्हापा थें तुं राजा महेन्द्रया पालय् ला यक्व उद्योगत खोले जुया भचा औद्योगिकरण जुइधुंगु देय् थें च्वं। तर आः वयाः चाहिँ व दक्वं समाप्त जुयावंगु इलय् अन्तय् थ्व देय्‌यात हानं अर्थतन्त्र चाहिँ म्वाका तयेगु लागि चाहिँ, देय्‌यात चाहिँ हानं अर्थतन्त्रय् चलायमान यायेगु लागि, नेपाःया चाहिँ उद्योग व्यवसाययात चाहिँ बढे यायेगु लागि, निरन्तरता बीगु लागि छु याःसा जी मखु ला? उके लागि चाहिँ सरकारयापाखें गज्याःगु यायेमाः र झीसं छु यायेमाः धइगु थःगु छकूचा थुके तयादीत इनाप। थ्व विषयलय् वनेबलय् चाहिँ औद्योगिक व व्यवसाय प्रवर्धन यायेत धइगु चाहिँ झीके यक्व दु। थ्व धायेबलय् चाहिँ भतिचा प्रतिकारात्मक थें च्वनी। झीके थःके दु सिप, साधन, व्यवसाय त्वःताः नं विदेश वनाच्वंपिं दत। मदय्‌क मगाःगु वंपिं जूसा ला मेगु खँ जुल। गय् कि मलेसिया वनीपिनिगु चाहिँ साधारणतया 12-15 हजार रुपियाँ जक मासिक तलब खः मला। व धइगु थन नं दु। मिडल इस्टय् थ्व वइच्वंलि चाहिँ इजरायलय् गुलि, उइसां अप्वः दु चाहिँ। तर झीसं थन मेहनत याःसा मगाःगु चाहिँ मखु। झी थन च्वनाः चाहिँ ज्या याये चाहिँ म्हाःगु थें चाहिँ फिल जुइ। कोभिड न्ह्यः चाहिँ दैनिक 400-500 रुपं चाहिँ वैदेशिक रोजगारय् वनाच्वंपिं आः 1500, 1600, 2000 नाघे जुल धइगु चाहिँ खँ न्यनाच्वनागु दु। आः झीया वार्षिक श्रम रोजगारय् वइ धइगु चाहिँ 5 लाख हाराहारी खः। उइसां नं अप्वः पिने वनाच्वंगु जुल। व धइगु चाहिँ तसकं ग्यानापुगु परिवेश खः। थ्व कि मखुसा मस्तय् देश जुल, कि मखुसा बुरातय् देश जुल, युवात थन मदइगु खने दया वये धुंकल। अय्‌जुया चाहिँ विशेष यानाः नेवाः समुदायपिन्त जिं छु धाये धाःसा नि, थन थःथःया व्यवसाय दु, मां अबुं यानाच्वंगु व्यवसाय, जि थौं तक थुलि क्षमताय् थ्यंक वने धुंकल, जिमि मां अबुं नं थ्व हे व्यवसाय यानाः जितः थन थ्यंकल। आः जिं चाहिँ जिमि मां अबुया व्यवसाययात प्रवर्धन यायेत जिं ग्वाहालि यायेमाल धइगु चाहिँ व सोच परिवर्तन वयेमाल। वयात चाहिँ थौंकन्हय् पुस्तान्तरण धायेगु पति खँ जुया वःगु दु। चाहे व द्यःया ज्या याइम्ह जुइमा, चाहे ल्वहंया ज्या याइम्ह जुइमा, चाहे सिकःमि ज्या जुइमा, न्ह्यागु ज्या याइम्ह जूसां नं वं चाहिँ याना वनेमाल। अथे याना वन धाःसा थ्व झीगु इकोनोमी थें जुइ। आः छखें चाहिँ झीके 1500, 2000 मनू चाहिँ न्हिं न्हिं पिहां वनाच्वंगु दु। मेखे झीत माःपिं ज्या याइपिं, दकःमि, सिकःमि, प्लम्बिङ, छु छु ज्या यायेमाःगु खः, छेँ दनेबलय् जक खःसा 15थी, 19थी, 20थी थरीत ज्यामित माः अथवा मिस्त्रीत माः, इपिं चाहिँ विदेशं वइच्वना नं झीथाय्। विदेशं वइच्वंबलय् वया ज्या झीसं सय्‌काः छाय् मयाः? बरु वं चाहिँ 1000 ज्या यानाच्वंसा झीसं 1200 कयाः धाये फत अथवा 800 कयासं याये। झीगु नि ज्या दयेमाल धयो चाहिँ व परिपक्वता झीसं हयेमाल। इमिसं विदेशं वयाच्वंपिन्सं थन च्वं, लुँयु ज्या झी मदये धुंकल, ज्वेलरी ज्या अथवा मिस्त्री ज्या झी मदये धुंकल। छुके छुके जक मदये खः, मेगु कलकारखानाया मिस्त्री ला थन दये मरु। अय्‌जुया चाहिँ थ्व एजुकेसन सिस्टम चाहिँ अब शिक्षायो माध्यमं नं चाहिँ थ्व कथं वनेमाः थें च्वं। अझ जिं धया वयाच्वनागु, जिमिसं धया वयाच्वनागु खँ छु धाःसा नि, आः 12 क्लास तक हे जक शिक्षाया चाहिँ खँ ल्हायेमाल झीसं। वयां लिपा चाहिँ 1 वर्ष, कम से कम 1 वर्ष ज्या मयाकं चाहिँ ब्याचलर्स हे ब्वंकेगु मखु। वयां लिपायो चाहिँ स्ट्रिम हे त्वःता छ्व। अले व ज्या याये धुंकाः आखः नं ब्वने, ज्या नं या, आखः नं ब्वने, ज्या नं या। विदेशी मेगु फुक्कं नीति झीसं हया। झीसं चाहिँ थः मस्तय्‌त 18 वर्ष, 18 दँ दुसां चाहिँ ज्या यायेमाः धया चाहिँ प्रेसर मबिया। अब छेँनं पिहां वनी धया ग्यानाः चाहिँ कय्‌कय् च्वनाः चाहिँ तये तये। व मखुसे चाहिँ 12 क्लास पास जूसां चाहिँ छंगु कमाइ छं स्व धया धाये फय्‌केमाल थें च्वं का। व धयो मतलब यथावत या धायेगु पति मखु कि, छं कमाइ नं या, आखः नं ब्वं, जिं यायेमाःगु सपोर्ट यायेमाल। थौंकन्हय् झीके ट्रेन्ड चाहिँ छु धाःसा नि, मास्टर सिमरेकं छं छु याये बिचाः यायेमाः। अज्याःगु ट्रेन्ड वइच्वं, व चाहिँ गलत जुल। थुइत चाहिँ परिवर्तन यायेत चाहिँ सहलह ब्याकेमाल। जिं धयाच्वनागु जक नं खः नं मजुइफु। अय्‌जुया चाहिँ आः थ्व कृषि व ला झीके आः थःथःगु बुँ चाहिँ थन रोपनी का रोपनी अथें त्वःताः चाहिँ व दितया चाहिँ वन। ल्याहां वयेबलय् व बुँ नं मरु, थःके धेबा नं मरु जुयाच्वंगु दु। स्वनिगलं पिने स्वयेबलय् स्वनिगलय् ला जग्गा जमिन हे मरु धुंकल मला। थ्व कथं चाहिँ झीगु व्यवसाययात झीसं माया मयाःसा आः थौंया अवस्थाय् सुं नं आः सुनचाँदी ज्या यानाच्वंपिं सुं नं पासा हे काय् म्ह्याय्‌पिन्सं व ज्या मयात धाःसा उयो छुं नं मखुसा 1-2 करोड ला पिने हे दइ। अब व्यावसायिक वातावरणय् व चाःहिलाच्वंगु दइ। व कन्हय् ज्या दिकेमाल कि व गुलि पिने लानाच्वंगु दइ खः, पिहां वइ मखुत। अले व जक यानाः पिने जक वनाः छु याये, व नं मियाः नं वनाः नं छु याये। अयो थन बांबांलाःगु घराना दुपिं मनूत नं विदेशय् पलायन जुयाच्वंगु धाःगु न्यना जिं। अब अथे मजुइमा धइगु चाहिँ जिगु खँ खः। अय्‌जुया चाहिँ झीसं पुस्तान्तरणयो चाहिँ खँ ल्हायेमाल। थः काय् म्ह्याय्‌पिन्त न्हापा थें छिगु जिगु उमेरय् थें तुं मांबौया प्यम्ह न्याम्ह मस्त दइ जमाना नं मखये धुंकल थौंकन्हय्। छम्ह निम्ह, अप्वः दइपिं निम्ह जुइ धुंकल। अय्‌जुया चाहिँ इमिसं थन हे च्वंगु व्यवसाययात चाहिँ गय् यानाः परिवर्तित रूपय् यंकेमाल। प्रविधि यंकेमाल कि अथवा मेगु स्रोत साधन छु थप यानाः यंकेमाल, उकथं यंकेमाः थें च्वं। अथे यानाः यंकूसा नेवाः कम्युनिटीयु चाहिँ यक्व किसिमयु चाहिँ थ्व स्किल्सत दु, उइत चाहिँ ल्यंका तये फइ धइगु चाहिँ जिगु बिचाः खः। यक्व यक्व सुभाय्। जिमिगु निमन्त्रणायात व्यस्तताया बावजुद नं थन थ्यंक बिज्यानाः संवाद यानादिल, उकिया लागि यक्व यक्व सुभाय्। आपालं, बिसन्तर जी, छि नाप माउन्टेन टेलिभिजनत यक्व सुभाय् बी। जिके लिकुनाच्वंगु, जि धयाच्वनागु खँ चाहिँ हानं छकः थन परिवर्तित परिवेशय् चाहिँ खँ ब्याकेत चाहिँ ई बियादिल। माउन्टेन टिभी व छित यक्व यक्व सुभाय्। यक्व यक्व सुभाय्। हनेबहःपिं स्वकुमि भाजु मय्‌जुपिं, नकतिनि न्यना हे दिल, स्वया हे दिल कि नेपाः देय्‌या अर्थतन्त्रयात बचय् यायेगु खःसा, थौंकन्हय् वैदेशिक रोजगारीगु वनाच्वंगु परिपाटीयात रोके यायेगु खः धइगु जूसा, थःगु पुर्खौली पेसायात निरन्तरता बी फय्‌केमाल। र थःगु पुर्खायागु मान प्रतिष्ठायात, ज्यायात म्हसीका, थुइका उकी झीपिं न्ह्यावने फत धकाः धाल धाःसा झीगु नेपाः देय् झीसं दयेके फइ धकाः धइगु वय्‌कःया छगू तसकं हे अमूल्यगु, बांलाःगु खँ झीसं न्यनागु जुल। थ्व दक्वसिनं मनन यायेमाःगु खँ नं खः, पक्का नं खः। झीत सरकारं याइ धकाः स्वयाः नं झीसं थःम्हं छु याये फत धकाः उकिपाखे स्वयाः न्ह्यावनेमाः धकाः धइगु सन्देश कथं थौंयागु खँल्हाबल्हा जूगु जुल। थौं वय्‌कः नाप थीथी विषयलय् खँ ल्हायेगु धकाः धइगु जुल। वय्‌कः नाप हानं लिपायागु ब्वय् झीसं भाषिक नाप नं थीथी झीगु नेवाःया बारे खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। थौंयागु झीगु ज्याझ्वःया निर्धारित ई फुगु ज्यानिंतिं थौंयागु ज्याझ्वःपाखें जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि बिसन्तर शाक्यं नं बिदा कयाच्वना। लिपायागु ब्वय् हानं नापलाः वयेगु हे जुइ। अबलय् तकया लागि बिदा बियादिसँ, बिदा बियाबिज्याहुँ। ज्वजलपा, नमस्कार।